Pamiarsa, pemerintah sampun medalang putusan antuk ngawangdayang libur panjang Idul Fitri sajroning nambakin pamargin mudik Lebaran. Janten parindikan puniki mawasana majeng widang industri pariwisata nasional sane sampun awarsa ngandeg tur kaon sangkaning pandemi. Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, PHRI, ngicenin penampan indik kewijakan pemerintah inucap. Ketua Umum PHRI, Haryadi Sukamdani, sane kapolihang saking Kantor Berita Antara, maosang nerima imbauan rarangan mudik oleh pemerintah antuk Lebaran warsane mangkin. Kewijakan inucap kambil sajroning nees kasus positif COVID-19 sayan nglalah. PHRI uning yening pemerintah madue pahan sane kabuatang ring putusan inucap. Lianan punika, dane mapangapti pemerintah sida ngwantu saking widang industri wisata, mangda sida mamargi becik antuk jalaran intervensi miwah dana stimulus. Aliran pendapatan saha taler pengeluaran nenten imbang santukan akeh angga sane meneng ring jero tur nenten malelungan. Pawatesan ritatkala libur Lebaran, taler mawasana majeng angga wisata ring genah sane ketah dados tetujon mudik sapisanan berlibur. Kirangnyane potensi pemasukan miwah dana sane patut kamedalang mangda bisnis kantun mamargi kadadosang pangambeng. Putusan rarangan mudik kakawitin daweg tanggal 6 kantos 17 Mei warsa 2021 majeng samian krama, rumasuk aparatur sipil negara, TNI miwah Polri, karyawan swasta wiadin pekerja mandiri. Makatah tetimbang antuk mudik sane kawandang luire kontribusi kewijakan libur panjang anut ring wilangan panglalahnyane miwah pasien sane padem punika, taler kawentenang tenaga kesehatan sangkaning COVID-19 pinih ageng. Putusan inucap taler anut ring kewijakan pemerintah ring pamargin pembatasan sosial berskala besar, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat mikro, pamargin protokol kesehatan miwah vaksinasi. Anut saking paudaran Kemenko PMK sane kasurat, data Satgas COVID-19 libur Idul Fitri warsa 2020 sampun ngawinang penincapan rata-rata wilangan kasus harian 68 kantos 93 persen. Antuk pauhan kasus harian 413 kantos 559, miwah kasus mingguan makatah langkungan 2000 diri. Lianan punika, antuk presentase pasien padem mingguan 28 kantos 66 persen. Bali Post nguningayang.